อย่าร่วมวงกับพวกมักจับผิด อย่าผูกมิตรกับพวกเว้าบ่ดี อย่าคุกคีกับพวกขี้อิจฉา อย่าคบหากับพวกแล้งน้ำใจ อย่าอยู่ใกล้ซุมเห็นแก่โตเด้อ หมาแว้งกัดคนแปลกหน้า แต่คนแว้งกัดคนฮู้จักกัน หมาแว้งกัดคนแปลกหน้า เพื่อปกป้องเจ้าของของมัน แต่คนแว้งกัดคนฮู้จักกันเพื่อโตเจ้าของ คนกับหมาแตกต่างกันตรงที่ หมาเป็นหมาตั้งแต่ต้นจนจบ แต่คนอาจบ่แม่นเสมอไป อาจเป็นสัตว์อื่นก็ได้ ถ้าจิตใจโหดร้าย อยู่ให้ถืกที่ดีให้ถืกคน เพราะความจริงใจของเฮาเนี่ย มันบ่แม่นของราคาถืก บ่แม่นผู้ใดสิหยิบไปใช้ก็ได้ แล้วเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปพิสูจน์คุณค่าของเจ้าของซ้ำๆให้ผู้ใดเห็น เพราะถ้าเขาคู่ควร เขาสิให้เกียรติเฮา โดยที่บ่ต้องร้องขออีหยังเลย ปล่อยให้เวลาค่อยๆคัดคนที่บ่แม่นออกจากชีวิตเฮาไป น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน ฟ้าแจ้งเกินไปก็ไร้เดือน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจ มีพร้อมเกินไปก็บ่ดี มีหลายกว่านี้ก็บ่ไหว ลุ่มหลงเกินฮักก็หนักใจ คิดมากเกินไปก็หนักเจ้าของ อ่อนน้อมถ่อมตนก็เสียเชิง ตะเพิดเปิดเปิงก็เสียผล เข้มงวดเกินไปก็เสียคน ยอมให้สุคนก็เสียการ พอให้ได้พอละพอดี หยวนหยวนถ้วนถี่ พอให้ผ่าน พอดิบพอดี พอประมาณ เดินทางสายกลาง เพิ่นว่าปลอดภัย ชีวิตคนเฮาก็ส่ำนี้ สำเร็จเขาก็อิจฉา ล้มเหลวมาเขาก็ดูถูก ตอนรุ่งเรืองมีแต่คนตอม ตอนร่วงลงมามีแต่คนเหยียบซ้ำ ยามมีเงินคำเว้าก็กลายเป็นปรัชญา บ่มีเงินเว้าปรัชญาเขาก็ว่าปัญญาอ่อน ตายอยู่ไสก็ดี แต่อย่าตายเพราะขี้ปากผู้ใด